इद कालमु समदिन मोदटगा, तोल्ले समदिन पड़ाना कालम नगा जो शंभुदेवल बतलते रचना कियन लासी इगे सुरु कीतरो, अद कालम। सुरु कीवल कालम। ते ईतलु अदु कालम, अद गड़े गटका इंजेरिते कूब पेरसा। ते अद गड़े गटकात रोपो बतलते जीवा रासिंग, इव समदी, इद जगत्तु समदी, माइनल, जो पिटे पुराड़, जत्ती जनवर, इव समदिनुनु अनि येर, वड़ी, भूमि, आकाश, इव समदिनुनु ओर बसकेते सृष्टि कीतरो, तयार कीतरो, गड़नुक कीतरो, जन्म सीतरो, असके इव समदी जन्म गड़नुक आत पजे ऊर्क पिसगति करुस्तोर। ऊर्क पिसगति करुस्त पजे, ऊर्क उंदी धर्म करुस्तोर। धर्म करुस्तोर अनि इद जगत्तनगा सुटकीतोर। बदु इद प्रपंचमुन रोपो निमेट इन पिसट। इदेन तिंदना, इद तरीकते काम तुंगना, इद तरीकते वागे मायना, इद तरीकते चोकोट मंदना येकुन। अनि बेहेंकुन असके मला ऊर पोरो उंदी नदुर इर्तोर कि वीर बहान पिसेर मंदनीर इनवल इचुड़ इदु। ते ओर पेसितोर इद जगत नेके। माग बाईक नगा पाटा वारंता, सूड़ट। देना हारे देरे ना, देना हारे देरे ना देवा, देना हारे देना, देरे ना हारे, देना हारे देना। इद बाईक न पाटा मंता माग। दौरगिरी तुरुपुने, दौरगिरी तुरुपुने याले, दौरगिरी तुरुपुने, रुपुने याले, दौरगिरी तुरुपुने। बोनराजे नीलरे, बोनराजे नीलरे याले, बोनराजे नीलरे, नीलरे याले, बोनराजे नीलरे। दौरगिरी तुरुपुने, दौरगिरी तुरुपुने याले, शंभु देवन राजे, राजे यो याले, शंभु देवन राजे। जोड़ी तवे लाडे, वो ना जोड़ी तवे लाडे, गिरिजल, वो ना जोड़ी तवे लाडे, वेलाडे गिरिजल, यो ना जोड़ी तवे लाडे। गिरिजल बाई। इद पाटा लंबो मंता। मती ते ऊर इद जगत्तुन बहान सूड़ना इनवल। इद जगत नगा तिरिसी सूड़ते बोर बहान, बद जंतु, बद जनवरु, बद पिट्टे, बद पुराड़ु, बोर माइनल, बद बाई, बहान वागे मानतेर, बहान वागे मासेर सिले इनवल जो सूडनैंजर ऊर बतल कीतेर, इद जगत ने वातेर। तल नंदी युदना, तल नंदी युदना शंभो, तल नंदी युदना, युदना शंभो केरल नंदी युदना। तोकुर नंदी युदरे, तोकुर नंदी युदरे, गिरिजल तोकुर नंदी युदरे, युदरे गिरिजल तोकुर नंदी युदरे। बेके सोड़िसेर मंतेर ऊर उच्ची नंदी तगा। इद जगत नगा तिरिसी सूड़कट, बतल कीसेर मंतेर, बोर दुखने मंतेर, बोर सुखने मंतेर, बोर करु सासेर मंतेर, बोरनी ज्ञानम मंता, बोरनी ज्ञानम सेले, बोर पापना धंधा कीसेर मंतेर, बोर पुण्यता काम कीसेर मंतेर इंजर सूड़ले दाकट इंजर सोड़ीसेर मंतेर, बोर गिरिजलनी शंभो। सूड़ट। तीर्थुम तिरिया दानी रे, तीर्थुम तिरिया दानु रे शंभो, तीर्थुम तिरिया दानु रे, दानु रे शंभो, तीर्थुम तिरिया दानी रे। इदेन तिरिले सोड़िसेर मंतेर। तिरिसेर, तिरिसेर, तिरिसेर सोनेके समदी जीव रासिना जगत नगा समदिना बेहंकुनु बतलते जो अवेकना जो कटकटी मंता, जो परेशानक मंता, जो अज्ञानमने पजे मंता, बोरे पापना धंधा कीसेर मंतेर। पापना धंधा नेट गी मंता, असके गी मता, उंडे बसके गी मता, मती सत्य ऊरकुन वेहना बहान पिसना इनवन। इदेन लासी सोंजेर, सोंजेर, सोंजेर मनेके ऊरकुन पुटता, सूड़ट। 18 पगड़ जातिना, 14 कोस मराठा पेन, अनि 12 कड़ा कोया पेन ऊरकु पुटता। बोन पुटता, गिरिजलु वाटनी दाकंजर बाहरी सोड़ी पजा गड़सेर मनेके पोदेलन बूडु सुटता। इद कता बाई लंबो मंता, काली कंकालीनल मंता। मती नेड समयम गी खूब वेले आता, टाइम गिर अचोर वेले सिले। ते इगेटल पुटता पजने, अवेकुन बेहंकुन रोन तच्ची चोकोट पोसी कीसी, वोन पाल उठतेके, इना बोमना पाल उनेके पुनेके, 12 कड़ा कोया पेनकुन, बतल कीतंग इतेके जास तोंजी नेतुडुन गिर उनमड़ अनि पालदुन गिर उनमड़ इन कीता पजे। अरे संबो सूड़तोर आनी उंदी दिवस बतल इत्तोर इतेके, अरे इद हीन बहान आसी मंदर, इद बद तरीकाते आसी मंदर। अयो हीन बहान आता, अदेन लासिन तरवटी इत्तोन, गिरिजा निम बेट्टी आगम तत्ती, बतिले पेरसमेंड आता, आनी ते इवकुन बहान कियाना इंजर इत्तेर। परंजन दोस्त पजे इव समदिर मीगिर कथा ठावा। परंजन दोस्त पजे परंजनतगा आन आयो, माकी तल बातलते पाजले, अद नीस कौत पाजले, बतल तिनवल उनवल पाजले इंजीकुन ते मांडीता माच टेंडजी वेरचे तैयार कीसी बसकेते सुटकी इत्तोर, तान पजेन सोंजीकुनु यादी तगरता मावा पेन पेरेंडे कड़क होए पेन। कानी बाकीता मता इव चोकोड़ सुकने मता, तम तमई मता। चूड़ इसके इद कालमनगने चूड़ट पांडी कुपार लिंगना जन्म वाता। पांडी कुपार लिंगना चूड़ा जन्म वातेके ओना केवदग लिंगे, कादग लिंगे, बगगिर लिंगे, वेड़ेडग लिंगे, बगगिर लिंगे। इव कथा भाई पेरसा मंता, मति कमित रोपो वेहान रोपो वांता। असके अवल बाबुगिर पापम वोरु। अरे वेर ईतोर बातोर कारी कारी कांडी, लिंके बग सूड़तेक लिंके, वेर बरोबर माक दिसेर चेलोर, बरोबर सूड़तेर चेलोर, राजन रोन पुटतोर। इचोड डगुर नन पुलसिव राजल इते बतल चुडुन आयोन नन। बती वेर ईतोर बातोर नेरतोर कांडी पुटतोर इंजिकुन वोर कांडीन वोसिकुनु केड़ते सुटकींतेर अवलन वीर। वेनु बगके तो मट बोनके मारा, इचोड डगुर राजनगा पुटतोर इते बातोर सोबतोर कांडी पुटना इंजिकुन वोन सुटकी पजे। आखरी टाइमने वोर बेंकुन वरोर गुरुनगा सोडसिकुनु गुरुनगन मनांतोर, गुरुन पुटांतोर, वोर अड़सेर मनेक पुटतेक वोर गुरु पोस कींतोर। पोसी कीत पजे ओन बतल उंदी वांतेते ओर कांडी डगुरांतोर, जर्रची जानतलांतोर, ताकनलांतोर, बेकगिर वितनलांतोर। अद कालमना बतल इंतोर इतेके, गुरुजी, गुरुजी, नाक उंदी मंता, बतल इंजर इतेके, उंदी उंदी नाक पाजले मंता, पेन इनवल चीज बातल मंता। नाक पेन इनवल चीज वेहना, निम पेन इनवल चीज नाक तोहना, भगवंतल इतेक बतल, गुरु इतेक बतल, इदेन माक तोहना, इदेन नाक पहजिले, इनवल जो बसकेते ओर पूस कींतोर असके, ओर बतल इंतोर इतेके, इद कोयत लासी कोको, निम उंदी काम कियाना कि शंभुदेवनगा निम दायना, कैलास रोपो, दौरागिरित रोपो, शंभुदेवनगा दायना। इंजर इतेके शंभुदेवनगा दांतोर, कि शंभुदेवनगा सोंजीकुनु, वोना टीकनदगा सोंजीकुनु, कईक जोड़ी कींतोर, अरे, शंभुदेवा, गुरुजी, पेंदी, भगवंता, नाक उंदी बतल इते, नन पूसी कीतेके हीन इत्तोर कि नावोर गुरु शंभुदेवनगा सोन इते, नन नेड निहिगा वातन। वात पजे, नाक उंदी उंदी मंता, ना मंदगा उंदी शंका, मंजे डाउट मंता, उंदी आशा मंता, उंदी कोरिका मंता, कि नाक भगवंतल इतेक बतलु, धर्म इतेक बतल, सत्य इतेक बतल, असल पेन इतेक बतल, मायनल इतेक बतल, इद जग इतेक बतल, इद पूरा संपूर्ण जीवराशि बव आंदुंग इनवल नाक वेहा इतेके, अरे लिंगा निम उंदी काम किम, अचोर सस्तो वेहवल आयो। भगवंतन पुटुसन इतेके महाकठिन द कोया, भगवंतन ज्ञान प्राप्ति आयन इतेगिरे वेले डगुर कोया। अदेन लासिने लिंगा निम उंदी काम किमरा इंजर इत्तोर। सिडाइंग सोन इत्तोर वोन। सिडाइंग उंदी दम सोन इत्तोर। सिडाइंग सोडिसेर, सोडिसेर, सोडिनेके उंदी मूरतगा पिया पाल उंडना। चूड़ा। मूरतगा पिया पाल उंडना मती पियातगन मूर पाल उंजे मंता। इदेन सूड़तोन, हाइट इदगिर करल आयो, सूड़न मरते मलसी वातो। इदगिर करल आयो। अरे, मूरतगा पिया पाल उनवल की? पियतगा मूर पाल उनवल। इतग इद पियातगन मूर पाल उंजे मंता। इद बहान हीन उल्टा आता। इन मरते वाइनते, अरे, गुरुजी, गुरुजी, भगवंता, पेंदी। इद इद हिके सिड़ाई बात सोडितेके हीन बहान ते आता नी नाकु। अरे रे रे, इद मात्रम उल्टा आते तो। आनी ते पोराइन सोन इत्तोर। पोराइन सोडितेके बायकोन बेहंकुनु पोरो उपुस्तोर कोडतगा, आनी तना बेहंकुन ताकसेर दांतोर। ते वोन पूस कीतोर, अरे, बायको इनवल चीज चुडुरांदु, धर्मतांदु, डगुरांदु, बती निमगिरे तानगा बहान उपुस्ती भाई, बूडुनकु निम ताकसेर बहान सोंजे मंते, नी अवल बाबो नी पजे वासे मंतेर, इद बतल कथा। इंजर इतेके अरे देरी हान बहान आता, हो वासेरेन मंते निम सूड़ा, ईन बहान निम कीती। अरे, ऊर वेड़िल माइनलिर ऊरकोन केर उपुसकी, कि निम अचोड़ इयल मता अद बायकोन उपुस्ती आनी निमगी ताकसे सोडसी, निम मारसो निते रुचि सेल भी, ईन बहान आता इंजर इतेके, अरे नी, इद बरोबरे मंतरा भाई, नीक तावसेले, इंजर इत्तोर। असके लिंगल मलेतोर, इद बहान उल्टा, इके गी बरोबर इंतरे, इंद बाजना गी बरोबर चिले। उंडे वरोर दूसरन पूस कीतोर, वीर हीन उच्ची सोडिवल वीर करलेन की, बायको पोरो उदवल, वेडिल बे ताकसेर वायवल, तनगी ताकसेर सोडिवल, कोडत पोरो इद बतल करले की, इंजर इते। अद बरोबरे, वोर उत्तोर राइटे, बरोबरे, इंजर इत्तोर। अरे, इदगिर मेंडेन मरते, मल्ला वापिस सोडितोर, मल्ला मलतोर। अरे रे भगवंता, आई चुड़चीनी नाचे मंता शंभुदेवा, बगेते, इके सोडिते पोराई बाज, सिड़ाईनेक हान आता, हिन बगली हीन आता। इंजर इतेके इद बत पेरसामेंड वाता इन मरते, हिंगे बताई सरे कालन बात सोंजी सूड़ा, इके बतल नीक करे मांता अनुभवम इत्तोर। भगवंतन पता लाविकेने तेक सूड़ा ओर वेत्तोर। कालन बात सोड़ित पजे, ओर बतल इन सोड़िसेर सोड़िसेर मंतोर इतेके, हिन बगलिता बहान दिसंता वोनक इते मुने सोनेक सोनेके सूड़टु,